ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓯꓼ ꓫꓸ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓪꓰꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓪꓰꓽ ꓛꓰ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓖꓴꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓲꓹ ꓤ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓯꓼ ꓟꓲ ꓓꓻˍ ꓥꓳ꓾ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓑ ꓑ ꓦꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓑꓳ ꓩꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓛꓬꓹ ꓐꓶ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓙꓳˍ꓿ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓐꓶˍ ꓟꓽ ꓶꓹ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓐꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓩꓴ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓟ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓟꓴ ꓠ ꓔ꓾ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓠꓬ ꓦꓯꓽ ꓦꓯꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓛꓬꓹ ꓐꓶ ꓑꓳ ꓩꓴ ꓑꓳ ꓡ ꓛꓳ ꓐꓶ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠ ꓔ꓾ ꓦꓰꓼ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓠ ꓔ꓾ ꓠꓬꓹ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓐꓰ ꓠꓬꓹ ꓠ ꓔ꓾ ꓡ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓐꓰ ꓜꓱꓽ ꓠ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓙꓰ ꓐ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓙ ꓟꓳ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓚꓱꓹ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓙ ꓟꓳ꓿ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓶꓻ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓠꓽ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰ ꓠꓽ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓽ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓶ 15 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓻꓳ꓾ ꓫꓵꓻ ꓮ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓾ ꓫꓵꓻꓳ ꓔꓱꓹ ꓗꓷꓳ ꓢ ꓦꓬꓼ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡꓺꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓓꓳ ꓫꓵꓹ ꓓꓳ ꓦ ꓖꓳ ꓓꓳ ꓚꓲ ꓥ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓗꓷˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚˍ ꓟ ꓶꓻ ꓓꓳ ꓫꓵꓹ ꓓꓳ ꓦ ꓓꓳ ꓚꓲ ꓥ ꓪ꓾ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓦꓲ ꓚꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰꓽ ꓣꓳ ꓔ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓔ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔ ꓗꓷ ꓚꓱꓹ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰꓽ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓖꓰ ꓡꓯ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰꓽ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲꓳ꓾ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓔꓯꓸ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓑꓵꓺ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓵꓺ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓑꓵꓺ ꓙꓰˍ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓔꓶ ꓙ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓷꓹ ꓶ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓘꓴꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰꓽ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰꓽ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓳꓻˍ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓣꓳ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓕꓶˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓣꓳ ꓫ-ꓓ-ꓘꓷ꓾ ꓟꓲ-ꓢ-ꓘꓷ꓾ ꓮ-ꓐꓲ-ꓠꓲ-ꓖꓳ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓞꓳ ꓐꓬꓱꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓔ ꓙꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓝꓰꓽ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓡꓱꓽ ꓟꓵ ꓛꓲ ꓐꓷ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓻ ꓢ ꓓꓳ ꓫꓬꓹ ꓙꓰ ꓟꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓐꓯ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓕꓱꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓩ ꓥꓳ꓾ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓢ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓶ ꓡ꓾ ꓛꓲ ꓐꓷ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓧꓷꓹ ꓧꓷꓹ ꓢꓯꓼ ꓟꓶ ꓡ꓿ ꓠꓯꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓟꓳꓼ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓟꓳꓼ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓲꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓕꓱꓼ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓙꓲꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓞꓹ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓩ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓱꓸ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓒ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓔꓳꓹ ꓧꓳꓹ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓲꓻ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓚꓳꓸ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓚꓱꓸ ꓙ ꓐ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓚꓱꓸ ꓙ ꓡ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓝꓸ ꓔꓳꓸ ꓟ ꓞꓻ ꓡ ꓠ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓶꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓢꓴ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓪ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓳˍ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓡ ꓡ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓳˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓖꓲ ꓚꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓥꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓳ꓾ ꓢ ꓣꓳ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓖꓪ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓘꓳ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓐꓵ ꓪ ꓐꓵ ꓞꓲ ꓟꓴ ꓘꓳ ꓐꓵ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓞꓱ ꓕꓲ ꓚ ꓖꓶ ꓟ ꓖꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓛꓳ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔ ꓐꓷˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓓꓵ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓔꓬ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓚꓱꓸ ꓙ ꓐ ꓡ ꓫꓬ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓟꓽ ꓚ ꓟꓯꓸ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓮ ꓟꓬ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓐ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓦꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓖꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴꓸ ꓞꓱ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓙꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓙꓲ ꓡ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓟ꓾ ꓔꓲꓸ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓙꓵꓽ ꓫꓸ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓞꓱ ꓕꓲ ꓚ ꓤ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ꓾ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴꓸ ꓞꓱ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓖꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓫꓵꓹ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓙˍ ꓟꓲ ꓡꓱꓸ ꓙꓰˍ ꓐꓷˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓦꓰꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓗꓷˍ ꓟ ꓪꓵꓽ ꓛꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓦꓰꓼ ꓔ ꓡꓯ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿